Shalom, mejuah-juah man banta kerina ngawan perpulungen GBKP Runggun Bandung Barat. I jenda aku, Pertua Emeritus Bapa Pina Tarigan, ngogeken renungen Pekan Doa GBKP wari si peempatken tanggal 1 Juni 2022. Pengajaren kerna ertoto. Ogen ibuat i bas Markus 11 ayat 25 seh 26. Bagenda nina kubacaken man banta. Ayat 25, "Bage pe adi tedis kam ertoto, alemilah kerina kalak si ersalah man bandu, gelah Bapandu si i Surga pe ialemina dosa-dosandu." Ayat 26, "Adi la ialemindu kalak si deban, Bapandu si i Surga labo ngalemi dosa-dosandu." Seh i jenda pengogenta. Temanta wari sendah e me ertoto ras pengalemen. Kata perlebe, sekalak si tergelar Napoleon Hill ngatakenca, "We become who we hang out with." Si ertina, erdekahna kita jadi seri ras ise temanta pulung. Ertina maka pergaulenta nentuken kai si jadi kebiasanta. Kebiasanta e nentuken ulih kegeluhenta. Adi erteman ras kalak bodoh, kita pe jadi kisat erlajar. Adi erteman ras penipu, dungna kita pe ercuba-cuba jadi penipu. Adi erteman ras kalak si bujur, erdekahna kita pe terpengaruh ka jadi kalak bujur. Desken besi itama ku api, maka ia pe ikut melas, dingen salih rupa jadi megara. Sebalikna, adi besi itama ku kulkas, ia pe ikut ka mbergeh. Pergaulen mempengaruhi perbuatan. Situasi mempengaruhi jati diri. Sehubungen ras nggeluh erkiniteken, pertoton e me salah sada dalinta jumpa ras Dibata. E maka adi tutus kita ertoto, ertina rusur kita jumpa ras Dibata, arusna maka maba ngaruh biak-biak Dibata e ku bas dirinta. Ulih pertotonta e labo terjeng isehken Dibata sura-suranta. Tapi si mbelinna i bas ulih pertoton, e me langket ntah pe tertransfer biak-biak Dibata ku bas kegeluhenta. I bas melala biak-biak Dibata si mehuli, umpamana badia, perkeleng, persabar ras si debanna. Salah sada biak Dibata e me dem pengalem, ntah pe maha pengampun. Si jadi sasaren pekan doa wari enda e me kuga maka pertoton e banci jadi pergegehta i bas ngalemi. Bahan renungen wari enda konteksna sada wari kenca Jesus bengket ku Jerusalem, si niperingeti i bas Minggu Palmarum. Igejapna melehe, iidahna sada batang ara, inehenna ku je ntah lit buahna, tapi kai pe la lit idatsa, sekatan bulung si mburu. Isumpahi Jesus batang ara e nina, "Lanai ise pe pagi man buahndu." Pepagina iidah ajar-ajarNa batang ara si nderbih enggo kerah seh ku uratna. Nina Jesus, "Ingetlah, adi kam erkiniteken man Dibata, banci pe ikatakenndu man uruk-uruk enda, 'Angkatlah bandu janah miserlah ku lawit.' Adi ertoto kam, bage pe mindo, janah tek maka enggo ialokenndu, ibere Dibata nge kai si ipindondu." Iumputina ka nina, "Bage pe adi tedis kam ertoto, alemi kerina kalak si ersalah man bandu, segelah Bapandu si ni Surga pe ialemina dosa-dosandu." Erpalasken bahan renungen wari enda, lit dua dampar si penting segelah pertotonta e seh jadi man banta. Si pemena e mekap tuhu-tuhu tek ntah pe percaya nandangi kai si nitotoken kita e. Si peduaken e me ngalemi kalak si deban ntah pe pengampunan. Si dua enda seh kal pentingna, sebab tek kal gia kita nandangi pertoton e, tapi adi labo sialemi salah temanta, lenga nialoken Tuhan pertotonta e. Sebalikna pe, enggo gia sialemi salah temanta, adi labo kita tek nandangi pertotonta jine, e pe labo sialoken ulih pertotonta e. Si peteluken, si banci sipelajari kita erpalasken bahan renungen enda, e mekap, maka perulihen si mbelinna i bas pertotonta labo maka iueken Dibata kerina si nipindoken kita. Ulih pertoton si mbelinna e me kita erdekahna jadi seri ras biak Dibata, si jadi ulu pertotonta e. Pengajaren enda ibelasken Jesus i bas wari-wari perpudin, i bas minggu-minggu Pasion. E maka, punca i bas pengajaren Jesus kerna pertoton, e me i bas wari Jumat si Mbelin. Sope terang wari i peken Getsemane, Jesus ertoto nina, "Labo peratenKu, Bapa, peratenNdulah si jadi." Arah si enda teridah maka punca kedewasaan i bas ertoto, e me labo gelah Dibata nehken sura-suranta, sebalikna pertoton e maka mbabai kita guna nehken sura-sura Dibata. Salah sada sura-sura Dibata i bas geluhta e me si alem-alemen salah. Pengajaren Jesus si dalan ras renungen wari enda tersurat i bas Matius 5 ayat 23 seh 24 nina, "Dage asum atendu nehken persembahen man Dibata, ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam, tadingken lebe persembahenndu e, jenari erdame ras ia. Kenca bage, persembahkenlah persembahenndu e man Dibata. Madin akap Dibata sitadingken lebe ibadahta, jenari erdame ras temanta, asangken tutus ersembah, tapi lalap la erdame. Pusuh si la ngasup ngalemi salah, e me salah sada penghalang pertotonta man Dibata. Invokasio isina e me kerna senina-senina Jusup, si mbiar Jusup erbalas nandangi kejahaten nandube. Sabap bapana Jakub enggo mate. Pengaloi Jusup si ngalemi salah senina-seninana e, tuhu-tuhu ncidahken maka ulih kepatuhen Jusup erkemalangen man Tuhan, teridah i bas kengasupenna ngalemi salah seninana. Ulih megegeh ertoto, e me megegeh ka i bas ngalemi salah kalak si deban. Adi genduari lit denga salah kalak si langa ngasup kita ngalemisa, la kin lah e ncidahken lenga tutus kita i bas ertoto? Adi ninta tutus dingen rajin kal aku ertoto, tapi langa kin aku ngasup ngalemi, langa payo pengangkanta kerna pertoton e, langa dewasa pengangkanta i bas ertoto. Ateta ertoto gelah Dibata nehken peratenta, labo kita ateta si nehken peraten Dibata i bas kegeluhenta. Pengkenena, prinsip kiniteken kalak Kristen, desken kata Dibata kempak Abraham, e me, ipasu-pasu Dibata guna jadi pasu-pasu man kalak si deban. Antusenna tergedangen e me, bagi sabar Dibata nandangi kita i bas si la bagi ukurna, segilah kita pe sabar nandangi teman si la bagi ukurta. Bagi Dibata si katawari pe sikap nampati kita, segelah kita pe sikap rusur nampati temanta manusia. Sue ras tema pekan doa wari enda, ialemi Dibata dosanta, segelah kita pe nggeluh sialem-alemen salah. Secara ilmu psikologi nina, orang yang paling beruntung dalam sebuah pengampunan bukanlah pelaku kesalahan, tapi korban yang mau mengampuni. Karena dengan mengampuni kesalahan orang lain, seseorang melepaskan sebuah beban berat dari jiwanya sendiri. Pengampunan tidak bisa mengubah masa lalu, tapi bisa menentukan masa depan. Pengampunan bukan berarti kita mengabaikan kesalahan orang di masa lalu, tapi kita lebih mengutamakan masa depan kita yang lebih baik. Pengampunan adalah hadiah terbaik yang bisa kita berikan untuk diri kita sendiri. Sigejap dosanta ialemi Dibata, mabai kita rusur ertoto ngataken bujur man baNa. Reh mekatepna kita ertoto ku Dibata, mabai kita reh ngasupna ka ngalemi salah temanta. Adi megegeh ertoto, megegeh ka ngalemi salah teman. Tentu dame kal nge geluhta. Lit denga nge salah kalak si lenga ngasup kita ngalemisa? Amin. Bagenda me renungen pekan doa wari si peempatken, bujur Dibata si masu-masu.